K'aleen taqe was taq nuchaaq', chawunchelaal i jarub' k'ahchi' taq i qooj awilom, o k'ahchi' kiin awilom taq chupaam i jumehq' wili, ntioxej taq aweh chaju'junaal ru'um noq kinab'iraj taq o kinawilow taq chupaam i b'alb'ch'ihch' aj wilik i nkojarik chuwach i q'iij yu'naak. Nwaaj nich'aqam taq awuuk' i b'iral chiriij i rukuyariik eh rupahqaljiik chi neel nkiyeew riloq'il i kik'ulub', i qak'ulub' taq chi qunchelaal jarub' i hoj ayu'il tinamit. Yu'naak chi q'iij qeht'aliim noq re' ajaab'isilal ku maja' taj xtinponik rukamanjiik wach rub'an i ruwii' i qak'achariik i hoj ayu'il tinamit. Xiik' naah i rub'ehel ru'um noq nqik'raaj chi qunchelaal chupaam i qajunsut, chupaam i ye'aab' aha' wilkooj wii' chi k'acharik. Nakoj taq rehtaal, ma' chu'nchel ta ye'aab' aha' qojkib'iraj o aha' qojkiq'o'reej pan qaq'orb'al Poqomchi'. Aha' qo'ooj k'oloq wi re' chiriij kowiil pan kaxlan q'orik nkiq'or reh, ti'ooj k'oloq pan jeno'q centro de salud, ti'ooj k'oloq pan jeno'q hospital, ma' ne ta tikib'iraj, ma' ne ta tikiq'o'reej pan aq'orb'al. Je' wo' hoq neti'ooj k'oloq je' rikab' wo' hoq pan comitat, wilik i comitat ma' ne ta wo' tikib'iraj ta chupaam aq'orb'al, ma' ne ta tikiq'o'reej. Roq' ta naq wilik wach noq i ruq'iij wilik jeno'q wo' naq nchel nchol i qaq'orb'al Poqomchi', xa re' la' ru'um noq ncha'n na ruk'uxik ru'um i qaq'orb'al, ma' ne ta wo' tiriq'o'reej chaloq chupaam aq'orb'al. Je' wo' re' neti'ooj k'oloq pan q'atb'al q'orik, nqakoj wo' rehtaal awach taq i hat poninaq ar, re' hin ru'um noq i ar kinkamanik, chiriij re' kinkamanik, nwilow rub'ehel noq ma' nkib'irjik ta chaloq i qas qachaaq' chupaam i kiq'orb'al. Lik wach noq re' naq i keh wilkeeb' pan ti'k'axik eh ma' kib'irjik ta chaloq, ma' nka'n ta chiriij nik' wach je' xti ruk'axkilal, ma' nriqar ta cho chiriij eh ma' nwih'ik ta wo' jeno'q holohik laj q'atoj q'orik ru'um aj wilik i qaq'orb'al ma' nkiraq ta chiriij. Pan ju'jun wo' chik taqe ye'aab' ma' re' taj i ruwii' i ruwinqilal i qatinamiit aj wilik nkikoj wach. Ru'um na re', chuwach i q'iij je' rikab' i k'ahchi' runimq'ijiik chiriij aj re' i rukuyariik i k'axkilal re're', chi je' wili yu'naak chi q'iij, ajwal wo' wach chi ne aj re' nqaq'or rib'iral chi ye'aroq ruwii', ye'aroq riloq'il i qaq'orb'al i qawii' chupaam i qak'achariik. Maj ma' re' taj i hoj naqatijem xti pan ansil aj wilik i kiwii' i riq'orb'al i kik'achariik taqe i tokoom k'achareel, maj re' hoj, hoj ayu'il tinamit, ayu' hoj asjinaq, ayu' qak'aleel, ma' re' taj i hoj ku xojk'ulik. Re' taqe chaloq i qa' qi'sil xa ayu' wo' naq wilkeeb', xa xik'uu kanjoq o kanaroq ru'um taqe i tokoom k'achareel, je' rikab' taqe i aj kaxlan q'orik, je' rikab' taqe saq kitib'kaal, gringo nq'orarik keh. Re' keh ku xik'ulik, ma' re' ta nchel i peet i keh i ehchalinaq taqe reh i loq'laj i qak'aleel aj wilkooj wii'. Korik, yu'naak chi q'iij nqakoj rehtaal wo' hoj chi ma' nye'arik ta chik riloq'il taqe chi jariik i qakamaj. Nqakoj rehtaal taqe ayu' chupaam i qatinamitaal i Tactic, wilik taqe i kikamaj taqe i loq'laj ixoq tuutb'ees. Xti wil naq riloq'il i kikamaj, ma' ruq'iij i hat taq i jarub' k'ahchi' kiin awilom taq, i nawilow taq pan i k'ayb'al. Wilkeeb' taqe i po't, xa holohik chik rukemarik, q'e' holohik rich'ikojal, xa re' la' i xik' naah i q'iij i ruk'am. Ar aj nchalik i q'orik noq ma' nye'arik ta riloq'il, ru'um noq ma' re' ta xa ma' nkitoj ta tz'aaq i kamanik aha' wilik nki'an taqe loq'laj ixoq, nk'ul akisaj rehtalil, nkipuhkaaj chik. Raaj riq'orom, ma' nko'ljik ta riij i kikamaj taqe i loq'laj ixoq. Ru'um na re', nqaq'or nqasilk'aaj rib'iral chupaam i q'iij wili chi ye'aroq ta wo' naq kiwii' riloq'il taqe i kikamaj i loq'laj ixoq jarub' nnuq'or rib'iral chuwach i jumehq' wili. Eh je' wo' hoq, nqakoj wo' rehtaal chi wilkeeb' wo' taqe qas qachaaq' pan i reh reh wach ye'aab', aj wilik nkaaj naq kik'isa kiye'aab', nkaaj naq ye'aab' k'isa kipaat eh ma' inaab'jik ta wo' hoq i kik'ulub' re're' maj nqakoj rehtaal ki'ooj esjoq. Re' chik taqe nimaq taq tik mu'uun nkik'am chaloq i kaxlan winaq, aha' wilik i tik mu'uun nkik'am chaloq i runimaal taq b'ehomaq, re' chik i re' nkich'a'ej cho wach i loq'laj ak'al, ntohq' kikansaj i qatuut ak'al. Ru'um aj re' nqak'ul yu'naak chi q'iij noq i ma'xta chik jab', jumaj q'iij chik nqilow wach eh noq nk'oloq chaloq i loq'laj jab' nk'ul rutz'ajib'ej wach i loq'laj ak'al ru'um i ransil maj ma' qajik ta chik pa rub'ehel, ma' qajik ta chik pa ruwii', kow chik nk'ul chik rutz'ajib'ej wach ak'al. Nqilow aj re' chupaam i ju'jun chi ab'ixb'al reh qatinamitaal, reh reh wach qatinamitaal, hasta inmuhqik chik kipaat ru'um i taqe b'oqel nwih'ik ru'um i ransil i jab'. Eh ma' xa ta wo' re're' nk'ularik, maj nk'ularik wo' hoq chi re' chik taqe qas i qachaaq' nq'ucharik chik kikak'aal, kikojarik chik chi je' chaloq re' keh i eleq' ak'al nki'an, kikojarik chi je' chik chaloq i keh aj eleq' taqe, xa naah re' ma' je' ta re'. Wilik na pech noq ma' ruq'iij ye'ooj wo' rije' ru'um taqe i qas i qachaaq', xa re' la' noq nb'aan riye'ariik i loq'laj ak'al re're' ruuk' jot'ooj nk'ul kik'ul. Qakoj rehtaal yu'naak chi q'iij je' rikab' wo' taqe i ju'jun chi rooq ha', ju'jun taqe nim ha' nkiq'at rooq, nki'an jenaj kiyak ruuk' chi korik, ma' k'isa tumiin nkesaj chinaah eh chi rijariik i rub'ehel nkahnik reh i ju'jun tinamit, chi k'axb'al reh i tinamit nkahnik ma'xtaj re' rijot'ariik taqe i chib'ih qeh i wilik chi qajunsuut. Ru'um naj re', yu'naak chi q'iij chi qunchelaal ta chik ne qohuktik eh ne nqapahqaaj chi xti ne nkojarik pa ruman aj wilik i qak'ulub', was taq nuchaaq' xti q'e' naq chi hooj, qakoj taq rehtaal chi b'ih jariik i k'ahchi' ruk'ulariik. Dios taq aweh, ruuk' aha' wilik i wib'irjiik taq i na'an, ayu' i nukanaa' i nutaq'aaj taq jenaj runimaal suqkiil ak'ux taq cha ju'junaal re' q'orel aha' taq tikan chupaam i ju'jun chi ye'aab'. Dios taq aweh.